Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq, Kristu dùngtaq shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq dèni nø shànshér we nár lvbán pungwà ni Vkàngpè Yesu Kristu wurgáng mvdv̀mø gø̀nshaq dvbǿmshì nø shì yà ngì we angni íe. Dèni tashìlv́m Gvray Gvsvng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 18 tut 1 ciq kèní 40 ciq, 19 tut 42 ciq vdùng taq kèní íe. Kristu dùngtaq vpǿì we pèmènvm chvngmaq Gvray svngò té vtvng vpǿ vtvng shóngnøt, shóngnøtnò nònggùng kùngà í we vroqa lòng, Gvrayí dvgø̀ò we chutchv́ng lùng nvng Vkàngpè Yesuí shvngøt dvtú cv̀na dø tiqdvchá nøngmaq kaq svng cúnshì dvzv́r lòng, Vkàngpè Yesu Kristu dvshà mvhøt taqsórí gø̀nshaq vpnúngshì yà ngì we shànshér we nár lvbán pungwà ni nø chutchv́ng we tvràò mvdø̀ng angké nìgø íe. Dèniò Gvray mòngkà tiqciq taqø vsvng bv̀n dvcì shvngbe chutchv́ng lòng vtoshì lúnlv́m rvt rvnaq vtvng mvhøtlv́m lòng vhǿ mò taqsórí v́mpà màv́m v́mmaq vnatshì bǿì we Vkàngpè Yesu Kristu svng mvhøtlv́m vhǿ mò dvzømshú ku kàshvtutshú pè Isayaí dvtan yà ngà. Ang dvmá taqkèní nøngmaq banv́mshà. Isaya 53 tut 5 ciq, mòngkà níciq taq dvzv́r Poloí shø̀ nò dø tiqdvchá Vkàngpè Yesu Kristu nø Vpè Gvray svng kaq vpǿò nø ang nøt í lòng svng kø̀m gøm cv́n dvgøm bǿà. Dvshà mvhøt vhǿ mò nø gø̀nshaq vpnúngshì bǿì yv́ng kèní vrá zun lùng nvng dvgùng shvring we vtoshì lún bǿà wa shø̀n yà ngà. Jetsamani kùrwàng yv́ng Vkàngpè Yesu vjú røtshì dvgvp ngà nøt dø nø laq mø̀í, nà nøt dø mv̀ng laqí daq wa Vkàngpè Yesu nø vjú røtshì yà ngì tvrà svng yv́ng lúnshìe. Dvmárì nvng wurgáng mvdv̀m kèní Vkàngpè Yesu nø lvpkà shvngøtkà shø̀n yà ngì. Nv̀mlatkà nø Vpèá, angmaq mvrà èchutnaò, pwálv́m wani angmaqí wàò lùng svng angmaqí mvsháò. Luka 23 tut 34 ciq, nøngmaq bashà vsvng rì kaq svng lv̀ngdø̀m dìci høqshaq angí nøngmaqò mvrà rì svng nàroqa yv̀ngshà. Nøngmaq gø rvtø̀ vrv̀m tasv̀ng tàle vroqké lúnlv́m rvt Vkàngpè Yesuí nø shvngøt dètúìe. Vkàngpè Yesu vjú røtkà shø̀ni vrv̀m yalòng mvtú svng dvdvmlv́m v̄le. Lv̀ngdø̀m shvngøtkà wakà nø Vpèá, ngà pvlàcè nø nà wur taq tvlēshø̀nge. Luka 23 tut 46 ciq. Yakà nvng tiqdø Vpè Gvray svngò wur kaq ang tiq góng shvngbe vp tvlēshì yà ngì. Ang tiq góng shvngbe Vpè Gvray svngò shóngnøt vdùng taqø vp tvlēshì lòng nø gvzà vchaknge wa lòng svng Kristuí ècv̀naì lòng gø íe. Vpè Gvray svngò wur kaq Vkàngpè Yesu ang tiq góng vp tvlēshì dvgvp Vkàngpè Yesu nø nøngmaq svng rvtø̀ vrv̀m vroqalv́m íá mì. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq dvshà mvhøtlv́m yvklv́m rì nø nøngmaqò lvpat taq gø rvtø̀ vrv̀m vhǿm vdue. Inìgø Vkàngpè Yesu Kristu wur kaq nøngmaqò lvpat svng kv́mnøtní vp tvlēshàì we taq í dv́ngte pv̀n vrv̀m shvngbe nø Vkàngpè nvng tiqdø jolunlv́m v̄le. Vkàngpè Yesu Kristuò jón nònggùng kùngà vzv̀m svng nøngmaqí yv́ng lúnlv́m v̄le. Nøngmaq kaq svng Vkàngpè nø zí mvyǿe, shóngshìe, kv́mnøtní vjú røt tvlēshì nø vtōshì laq lú nìwvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbe svng oqà